बहिनी, रुका रहो अभी। कहाँ? ये हमरे बच्चा पता नाइँ कहाँ चले गए। आ ये छुपा तो ये लायन है, वो खाट चढ़ी बैठी रहती। इनसे तो कोनो मतलब ही नहीं है, बूढ़ा मरे चाहे जिए। ये दादा, ये खटिया चढ़ी बैठी रहा, बस। कहाँ का रखे मोर बपई, हमरे लड़का के कपड़ा न प्रेस होई, ये पता नहीं कहाँ उखड़ी जाती, पता नहीं कौन घर से बियाह करके लायन। का बताई, हमरे लड़का के जिंदगी बर्बाद होइगै, हमरे लड़का के जिंदगी बर्बाद होइगै। ओ अम्मा, प्रेस भा? हाँ, प्रेस करी थे। रुके रहो, रुके रहो। प्रेस करी थे, तार में ये खटिया चढ़ी बैठी है, उठे नावे नहीं लेती। करी तो का करी हम? हम अकेले का करी जानी? लायो है रानी पिंगला, बैठाए दियो है। अब दहेज तो मांगते रहो खूब, हम ई दे दो, हम ऊ दे दो। अब देखो, खटिया चढ़ी बैठी है, न सुबेरे से खाना बनाइन, न पानी बनाइन। मरे तो बूढ़े मरे, ददई। बूढ़े मरे, इनका तो कोनो कामे नहीं है, बस खटिया बिछाए लिए सोवे, अब का करे? आज तो बूढ़ा अपने लगाए लियो, अपने करो, हम तो कुछु न करबे, अपने लड़का का समझाओ डांटो। इहाँ मैंने सुबेरे से मारी पीटी नहीं, चले गए घर से बहरे, और तो तनी भर काम करे पड़ते, तो तू ऊ का करत, या का करत, पतैया पर ये पतैया बैठी है। वहाँ जे बूढ़ा हमार जिंदगी तो वैसे नरके जा। बप्पा हमार पता नहीं कब ये बियाह कीन, इनके साथे हमार। तो आवे ना, मार दे। बप्पा हमार पता नहीं कब बियाह कीन ये बूढ़ा के साथे, बूढ़ बूढ़ लड़का, तो हमार कचवा है ना, ठीक है बे, हम सोइबे, तो जोन करे को कइ डारो, जाओ, हम सोइबे। हम ऐसे सोइबे। बस, बस। हाँ, तो सो। जा, अपने लड़का का ले जाओ और तू प्रेस करो, हम ऐसे सोइबे। हम सोबत, हम ऐसे सोए।